Brah Yêsu tât jêh ta nây, Brah Yêsu n'gơr măt, jêh saơ Y-Sachê gŭ ta kalơ tơm si kal muôr. Brah Yêsu lah: "Ơ Y-Sachê, trŭnh hŏm may, nar aơ gâp mra lăp tâm ngih vâl may." Y-Sachê păng trŭnh ro. Păng rom Brah Yêsu ma nau hâk răm. Bi ma phung ƀaƀă nây lah: "Mâm ƀư păng hăn ta ngih phung tih?" Ngăn đŏng bu kơp Y-Sachê aơ tih, yor păng jêng du huê bu riu pi, jêng nơm thu thuế. Yor bu kơp păng jêng tih. Ƀiălah tâm mông nar nây, jêh ri Y-Sachê aơ păng trŭnh, păng rom Brah Yêsu ma nau răm. Tât ta ngih vâl păng, Y-Sachê păng gŭ nsrơp ma kơnăp Kôranh Brah. Păng lah ma Kôranh: "Ơ Kôranh Brah, aơ gâp ăn jêh ma phung o ach n'gul drăp ndơ. Lah gâp sa ndơ bu, gâp mra lŏ mplơ̆ ma khân păng puăn tơ̆ kalơ." Tơlah Brah Yêsu tăng nau ngơi nây, Brah Yêsu lah ma păng: "Nar aơ nau tâm rklaih lăp tâm ngih may, yorlah may jêng phung kon sau Abraham." Nau ngơi nau ueh, nau ngơi Brah Yêsu ăn ma Y-Sachê jêng ueh ngăn. Mâm nau ueh păng lah ta nây: "Nar aơ nau tâm rklaih mra lăp tâm ngih may, may mra jêng kon sau Abraham." Tâm ndrom sƀŭt Luk kô̆ 19 trong 1 trong 10, nau ngơi jêh nây. Lah ma phung he nar aơ, he chroh ma Kôranh Brah, ăn he blao rom păng gŭ tâm nuih n'hâm he, ăn he blao rom păng gŭ tâm rnăk sa he. Nây jêng tâm nau rom. Geh đŏng gâp gŭ Việt Nam, dôl gâp hôm ndăm, hôm gŭ dak Việt Nam. Ri geh nau gâp tâm pă mĭn mĭn. Mĭn nau bah pă, mĭn nau bah pă, mĭn bah. Hăn geh đŏng, wa tham geh, wa ha ba, geh đŏng geh. Hăn rŏt đŏng gâp chau, bunuyh pakai gâp nau pra, bunuyh sŏk nau sang kŭm. Hăn tât ta sơ, ri nau lah ma gâp hên nơh. Ri tâm chau deh nơh sĭt jêh. Mâp ri păng kêng gâp: Ơ may, dăn chau deh may ơ sĭt. May rom nơh. Gâp lah: Ơ, gâp mâu rom nơh ri. Gâp hăn rom nơh. Ri păng rom nơh. Nơh phung ê prao ri khât gâp pakai. Kăp ma chŭk tu, lŏng ri gâp, lŏng lah gâp ri. Nơh gâp ri, ta lai he nơh gâp ri. Tu yak phung ê pakai ri. Lŏng sĭt he, sĭt deh chau. Tât gâp gŭ nơh bah gâp gŭ, ma ta lai nơh gâp ri. Lŏng tât rom păng nơh. Aƀaơ nơh pakai păng, păng geh nau jêng ro. Ri gâp kah gĭt nau gâp ncha lai, ri gâp mâu rom, gâp mâu rom. Ri gâp yor prăk nơh păng, prăk nơh he. Ri gâp lah lai ma ngăn săk gâp ta lai nơh he. Yorlah phung ê prao pakai khât gâp, khât păng ntrau nơh, ncha lai. Ri tât nơh he nơh păng khĭt. Ri gâp kah gĭt nau păng ngơi. Gâp kah gĭt nau gâp mâu rom păng. Nau rngot nây mra sĭt ma gâp nơm. He chroh ma Kôranh Brah nar aơ. Lah he mâu rom Kôranh Brah, Kôranh Brah rngot. Nau rngot nây mra tât ma he. Nây jêng tâm nau Brah Ndu ngơi kah. Geh đŏng nau nkoch bri bơh du huê bu klô ndăm ndrŏng. Păng lah ma Kôranh: "Ơ Kôranh, nơm nti ueh ơi, mâm geh gâp dơn nau rêh n'ho ro?" Brah Yêsu lah ma păng: "Mâm may kuăl gâp jêng ueh? Ƀiălah knŏng ueh Brah Ndu. May gĭt jêh nau vay: Lơi may văng tĭr. Lơi may nkhĭt bunuyh. Lơi may ntŭng. Ăn may yơk ma mê̆ mbơ̆ may." Du huê bu klô ndăm: "Gâp tông jêh nau vay ntơm gâp jê̆ tât gâp nây." Brah Yêsu tăng nau ngơi nây, păng lah: "Tâm ma may du ntil nau mâu hŏ. Ăn may tăch lĕ drăp ndơ may, tâm pă prăk. Jêh ri may mra prăp ndơ may mra gŭ tâm ndơ. Jêh ri hăn tĭng ndô̆." Tơlah bu klô ndăm ndrŏng tăng nau nây păng rngot ngăn, yorlah păng ndrŏng ngăn. Tơlah Brah Yêsu saơ păng rngot, Brah Yêsu: "Jêr ngăn du huê bu ndrŏng lăp tâm ƀon Brah Ndu. Nơih lơn seh samô lăp trôm nglai ma du huê bu ndrŏng lăp tâm ƀon Brah Ndu." Nau ngơi Kôranh Brah nơh ăn ma păng bah lăm. Nau ngơi mô ma he chroh ma Kôranh Brah. Du huê bu klô ndăm nây păng chroh ma Kôranh Brah. Păng tĭng Kôranh Brah. Păng tông bah nau vay. Ƀiălah păng mâu ƀư bah nau Kôranh Brah. Yor ri păng mâu dơi dơn nau ngơi bah Kôranh Brah, ma yor păng nơm jêng geh drăp ndơ, geh mông nar, geh prăk suan. Yorlah tâm păng nĕ, Kôranh Brah kơp păng jêng du huê bunuyh mbeh. Mbeh mông nar, mbeh prăk suan, mbeh drăp ndơ. Nau mbeh ăt Kôranh Brah kơp tih. Lŏ ah ma Brah Ndu, lŏ ah ma Kôranh Brah. Gâp saơ phung chroh he nar aơ mâu geh mbeh nâm bu du huê bu klô ndăm. Geh nau lăm ngih ăp nơm he. Ngih Brah he nar aơ mâu geh nâm bu du huê mâu rŏng Kôranh Brah. Lĕ rngôch phung he rŏng Kôranh Brah. Kôranh Brah mra gŭ ndrel ma ăp nơm he. Jêng gŭ ndrel, ê lah Brah Ndu Kôranh Brah. Gâp yơh nau ngơi aơ ma ngih Brah he dơm nau. Nguay nơm gâp ndrel ma phung he, ăn he hăn tĭng Kôranh Brah, rom Kôranh Brah gŭ tâm nuih n'hâm he, tâm rnăk vâl he. Nau nây yơh he dơi jêng kon Brah Ndu. He dơi jêng kon Brah Ndu yơh he dơi blao tâm gĭt Kôranh Brah, păng ndrel ma he.